Ya, memang tujuan untuk kebahagiaan aneuk. Tamita lah lakoe aneuk yang memang kiban cara untuk masa depan jih. Tetapi hana munafik cit bagi geutanyoe ureueng tuha. Dikarenakan taraf udep geutanyoe ka menengah ke atas. Jadi tingkat jeulame untuk aneuk pih ka pasti tapeu-ek lah. Wibawa ibarat jih, ya kan? Ya, paling tidak meunyoe troh-troh yang biasalah, ureueng yang aneuk-aneuk muda biasa, yang mungkin walaupun jih pekerja keras, tetapi hanya seorang anak petani, aneuk ureueng gasien, hana level ngon geutanyoe. Karena pakon? Geutanyoe taraf udep ka tinggi. Paling tidak geutanyoe ka memiliki rumoh lagak. Oh lheueh nyan lom rumoh ka meutingkat. Ya, paling tidak na lah moto yang tari saboh bak garasi. Oh lheueh nyan aneuk pih ka lheueh tapeukuliah bak jurusan-jurusan, mungkin ya jurusan-jurusan yang luar biasalah. Jadi.